N d'a fo, alu kana hami damunuŋ koo la walla fadiyaboo koo do. Baa nii ka boŋ damunuŋ di, fadi ka boŋ faaniŋ di. Alu waŋwaŋnu korosi. Alu te sene ni kali ke, bili ni mono fanaŋ t'alu bolo. Alla d'alu balo. Alu munaŋfaŋ ka boŋ konolu di. Hami kosoŋ, joŋ di se doo kafu la a sii tele la? Niŋ alu te se koo fitiniŋ na, muŋ na alu ye hamiŋ na koo tolu la? Alu ye ferelu korosi, alu bo ñaa ma. Alu te faaniŋ kara. Koni mansa Sulemani ma duruki sii doŋ meŋ ke biŋ fere keleŋ di. Mba, niŋ Alla ye binu fadiyaboo la bii, taa di na suu meŋ na siniŋ, muŋ na a te alu fadiyaboo wo do?